Lakhojan Sabagan Bagisa Karbi Arong kedam atovar along ejon bongkroi keklang. KSA metheng tom pen richikip atum Upper Dillaji weekly market along branch body reshuffle amei kepadopon. Lakhojan Sabagan Bagisa Karbi Arong kedam atovar along ejon bongkroi keklang. Pini niphai 31 arni, 17 number Lakhojan Sabagisa Karbi Arong kedam atovar anatthu Sabagan ajo bongkroi ejon keklang pen kenep pon thulong. Pini baji kethom apor ahut 17 number Lakhojan Sabagan ajo along ejon bongkroi vangsi chainong aphan kachonepji aphan kabor-i ajok menmen rong arat atum thekdun longlok ajok bangso bongkroi sa ajo si lutchoklo. Sitame koson pen lone bongkroi abang areng sodak amat chainong aphan nep pon longlelang. Lapen section 17 lapen 18 number ke danger pik an irui angbong pen jon thomphli achainong nep nep puta rong arat atum than pon lapen forest atum aphan tongsekot pen than ponsi forest atum ta vangsi bongkroi aphan pavius detsi treatment aphan pondetlo. Athe monit atum aphan non amat thangnat ta areng ahu keso puke avelang pusi rat atum mate rong arat atum than pachini pon. News report, 365 News India. নম্বৰ ছেকশ্যন হয়। আজি গধূলি 3:30মান বজাত ইয়াত আমাৰ ৱৰ্কাৰে কাম কৰি আছিলে, হঠাৎ বাঘৰ মাত পায়, আহি দেখে যে বাঘটো আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈ নৈত ফচি আছে। আৰু লগে লগে আমি বন বিভাগক ফোন কৰিলোঁ, বন বিভাগ আহি পাইছেহি। আৰু এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ ৰেস্কিউ চেণ্টাৰ খবৰ লৈছে, আমাৰ তেখেতসকলো আহি আছে বৰ্তমান, পাবহি। ট্ৰেংকুলাইজ কৰি, হয়তো ট্ৰেংকুলাইজ কৰি ল'বলগীয়া হ'ব পাৰে। আৰু প্ৰকাণ্ড এইটো নাহৰফুটুকী বাঘ। আৰু আমাৰ এই সপ্তাহটোত আমাৰ নাই নাই বুলি কওঁতে লখোজান চাহ বাগিচাত আমাৰ গো ধন চাৰি পাঁচটা বধ কৰিছে। ৰাইজে, আমাৰ ৰাইজে পূৰা শংকিত হৈ আছিলে বাঘটো লৈ। আৰু এটা দুৰ্ভাগ্যৰ কথা যে বাঘটো কেনেকৈ দুখ পালে, এতিয়া আমি গম পোৱা নাই। কিন্তু এতিয়া ৰেস্কিউ চেণ্টাৰ আহি আছে, তেখেতসকলে সম্পূৰ্ণ তদাৰক কৰিলে ঘৰত ওলাব কেনেকৈ দুখ পাইছে। আৰু আমাক মানে আমাৰ ৰাইজে পাঁচটামান মানে আমাৰ গো ধনক মানে আঘাত কৰিছিলে ডিপলি। তো আমিও এইটো জনাইছিলোঁ। এতিয়া আমি বাঘটো ইয়াত মানে দেখাত আমাৰ এতিয়া বন বিভাগক নাহৰফুটুকীয়া বাঘ এই ড্ৰেইনত ফচি মানে নেক মানে চুচৰি গৈ আছে। তো এই আমাক তৎকালীনভাৱে আমাক জনালে, আমিও ইমিডিয়েটলি মেনেজাৰক জনালোঁ। মেনেজাৰক জনাই তাৰপিছত ইমিডিয়েটলি আমি ফৰেষ্টক জনালোঁ যাতে আমাৰ ইয়াত এনেকা এনেকা হৈ আছে। আমাৰ এই বাঘখন বহুত মানে চবেই আৰু ভয় খাই আছে। আমাৰ যিসকল চাহ শ্ৰমিক ৰাইজ, চাহ শ্ৰমিকৰ যি আমাৰ লেবাৰ কাম কৰি আছিলে, এটি আমাক তৎকালীনভাৱে জনালে, সেইটোকে আমি গোটেই মেনেজাৰক জনালোঁ আৰু বাঘটো আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে নেকি? বাঘটো আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে, হয়, মানে খবৰ পোৱা গ'ল, সেইটো কাৰণে আমি আহি পেলাই ইয়াক এতিয়া ট্ৰেংকুলাইজ কৰি পেলাই ৰেস্কিউ চেণ্টাৰলৈ লৈ যোৱা হৈছে। বাঘটো CWRC। আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈ আছিলে নেকি? অ, দেখাত আঘাতপ্ৰাপ্ত যেনে লাগিছিলে, সেইটো কাৰণে আমি দূৰৰ পৰাই তেওঁ হেৰি তাক উপলব্ধি কৰি পেলাই লৈ গ'লোঁ আৰু এতিয়া মানে ট্ৰেংকুলাইজ অলৰেডি হৈ গ'ল, সমাপন হৈছে। ইয়াৰ পৰা ক'লৈ লৈ যাব? CWRC, CWRC। তাতে এতিয়া তাত ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব। চোৱা, ট্ৰিটমেণ্ট কৰা হ'ব, প্ৰিলিমিনাৰী হেৰি চোৱা হ'ব। থেংক ইউ। KSA metheng tom pen richikip atum Upper Dillaji weekly market along branch body reshuffle amei kepadopon. Paipai achiklo niphai 31 arni KSA metheng tom pen richikip mate KSA Thomson Rongpi a KSA aro atum pen pini Lumbajong constituency keparlo Upper Dillaji weekly market along KSA branch committee arpu kechelar pon amei along Central Committee ameiphu Thomson Rongpi kongchunbang lapen Central Committee lapen Diphu District Committee along klembangphu atum chetongdun. Bangso Upper Dillaji KSA branch committee along meiphu akimi kachelar pon lake Raj Ronghang meiphu, Martin Bey dun meiphu, Bikram Timung lapen Kiron Hanse dun meiphu, Rajesh Timung Finance Secretary, Relep Timung Assistant Finance Secretary, Mukrang Timung Propaganda Secretary, Bim Ronghang Assistant Secretary, Sarlika Timungpi Office Secretary, Jirlong Timung Assistant Secretary, Rupsing Timung Sports Secretary, lapen Ram Hanse Assistant Secretary atum pensi arpu kimi tengponlo. News report, 365 News India. Puasai ke kemo kan ke kupen nini pranjong ta thanlo lapen chithanlo ne. Isi dak ke ilitum ali puas on dak ke methang jongjung aphan ke mathai no. Athe rat pen ilitum hari ke ir. Karbi Lo Charli Asong mate KSA ke khaya mo er pung pukan. Si ke ir ni. Thang belo dai ke ir ta bali. Penang ala jak dingklui pen ilitum Karbi arat apharman, longri apharman, KSA pen kachesong ason ason nangkechun lapen penang an sang ni dola. Lasonsi kaiketa ilitum ajak pusi do. President akhai kaningje ason nangthaksi, lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame non kevangji lang arni abangke nelitum chesongpon nangkokpon nelitum memorandum tame pipo, memorandum kipu ateng pen jongsi akhai Doctor Tuliram Ronghang nelitum la Dhansiri ahavar along DCRF pen nangpajokponpe pulotangte nelitum kevangji lang arni ke nelitum Karbi Lo Charli Asong mate dak Karbi Lo Charli Asong pu anchot ta kalilo, dak Dhansiri homosti along DCRF keparlo dak kaprek kaprek akhai atum pen te nelitum mane jointly pen nelitum klem pen tame nelitum council atheng a-gate along tame nelitum chesongpon dam nangkokpo. Athe nelitum ke nilim nihang pen kevang pu ta kalilo, nelitum ladak labangso pirthe along, labangso ahavar along ke nelitum ke ove nerkep an nelitum dak dotang. Te nelitum nasi damlang. Lasi nelitum abangke kedamsi athai avelo apotsi nelitum la prapjin pen laso DCRF abangke nangpajokpon nangji pusi neli pini labangso media hall along pen nanglitum aphan nangchoningdunlo. Lekhai selam, dak apar la ji ko te lake, badu ta chini holo lake Diphu rong chupen, kachilo o, Diphu rong chupen ji ko ino radim lo. Tangte dak apar la ji arat aphan tame isi sorkar pen dejeng scheme kitu na lang, TP pon tame, puapis tame nangkim krang chot pini ana labangso lang ning sami me dunong le lang. Labang ilitum tame contractor atum aphan tame ilitum aphong aphong ilitum chingki chethanlo je nanglitum labangso JJM adon tin ta lang PHE pusi alangtum kemang do sorkar atum sami sitame pini arni an tame kipipon thekthedel abang ilitum ta labang ningduklo lapen nelitum contractor atum aphan sami nelitum, aphong aphong nelitum alangtum aphan tame chingki thanlo sitame alangtum. Tangte lasi bipon verji pusi neli nelitum cheparai pon. Nelitum pini body reshuffle mate nelitum arpu kimi kachelar amei along nelitum aluhi man pen nangchetongdun do, nelitum kachinghon nai tiripi KSA akhai Rongpi sangho, Timsong Rongpi lapen Kunchung Dang, Tisoi Teron akhai pen chenglok nangchetongdun lapen branch Diphu District Committee of President Secretary lapen nelitum branch unit pini nangchetongdun an aphan ta neli pini labangso media along tame neli akhiro pilo. Lalo nelitum la body reshuffle mate nelitum arpu chelar nangkok aputhak ke nelitum ningkan isi pen nelitum Karbi Lo Charli Asong nelitum a-branch tin tame laso arpu kechelar amei kedo si pini labangso arpu tame neli puthot neliphan si president piponlo, neli president lo lapen neli secretary akhai pu dolo lapen nelitum pini labangso body reshuffle along nelitum ahin ahin pen nangchetongdun a-branch unit aphan ta nelitum choro parpilo lapen nelitum armu abang nelitum non body akimi kipon mate nelitum arpu kipekpon tame nelitum dengponlo labangso amei along lapen non kevangji lang lapen non labangso ahavar along nelitum kachesik do lake nelitum non ove kimi atum aphan kacharli paphrangdun nangji lapen labangso ahavar along kosonsi keme kechok non ove kimi aphan mate ilitum mesen atovar kethanponji aphan si pini ilitum labangso body reshuffle along tame ilitum chethanponlo chemumponlo lapen lasi ilitum non puthot isi ilitum dak akesung nai do, ilitum non labangso ahavar atum apar la ji along pen kachot ta kali, ilitum hala Birla Gate pen chenglok pu la parai an ke Dhansiri, Dorduli anta ilitum non DCRF pu ilitum kaparlu det alam aputhak abang ilitum ningdukpik. Lasi pini labangso amei along neli choningridun kangtung labang ke ilitum akhai non council charibom akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan. Lasi labangso akesung abang DCRF abang nelitum aphan prapjin pen nelitum aphan nangkepajok pen nelitum kemesen adim Karbi Anglong along ason nelitum kedo kethak kaike nang kesung keboi pavepinji pusi pavepin nangji pen lasi laso bangso adim along choningridunlo. Tangte akhai non puthot nanglisi mei puar pu khipon thulo pen kedamtang apor ta nanglisi khipon thulo. Tangte apar la jara thanang tuma hin pen kopine jokwan kabar sai pine kitai tong lason thulo. Dolo kechengsi nelitum keklempon lake nelitum kedamtang chuning aningkan pusitame nelitum non ove kimi atum aphan kosonsi kacharli nangji education awareness tame nelitum klemponlo. Nelitum ahavar along lapen coaching class pu tame nelitum bipon lapen nelitum football khela tournament tame selang biponlo lapen nelitum himipi aphan mate kavedet, kangdatpi avepin pen aso alangliphan tame nelitum hem tame nelitum jongjung atangka pen tame kimpiponlo lapen school kacharli oso akeng pen kedam kaike lapen kilometer 10 ha Diphu an tame alangli akeng pen kedam tame lason tame nelitum cycle tame nampiponlo lapen nelitum la akeng atekok aphan tame nelitum la wheelchair pen tame nelitum pipon lapen non kevangjilang tame nelitum labangso ahavar aphan ke, kesung ko-an ma abang ke nelitum arjapon thipji lapen nelitum klempon thipji pusi labangso